پنٕنۍ زٮ۪و پنٕنۍ کتھ وٕچھن والٮ۪ن تہٕ بوزن والٮ۪ن میانہِ طرفہٕ لولہٕ بوٚرُت تہٕ مایہِ بوٚرُت سلام۔ ناظرین محترم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وۄمید چھم تُہۍ سٲری ٲسِو ٹھیٖک پٲٹھۍ، اللہ تعالیٰ تھٲینو صحیح سلامت۔ یِتھ پٲٹھۍ تُہۍ زانان چھِو زِ میون مُدعا و مقصد چھُ اکُے آسان زِ بہٕ تھاوٕ کٲشرٮ۪ن طٲلبہِ علمن باپتھ کٲشُر مواد آیتن۔ میٲنۍ چینل پنٕنۍ زٮ۪و پنٕنۍ کتھ چھِ امی موٗجوٗب بنیمٕژ۔ امہِ برونٛہہ زِ بہٕ کرٕ أزیُک ویٖڈیو شروٗع، بہٕ چھُس تۄہہِ سارنٕے گُزٲرِش کران زِ چینل کٔرِو سبسکرائب، سۭتۍ دبٲیِو بیل آیکن تہِ، یُتھ یِنہٕ والہِ ویٖڈیوٕچ تۄہہِ گۄڈَے شیٚچھ یِیہِ۔ سون یُس زن أزیُک موضوٗع چھُ، یہِ چھُ گُردوارا چھٹی پادشاہی۔ اتھ پٮ۪ٹھ کرو یقیٖناً کتھ، مگر امہِ برونٛہہ یژھٕ بہٕ ونٕنۍ یہِ کتھ زِ یہِ چھُ کٕمن باپتھ۔ وٕچھ سا، گُردوارا چھٹی پادشاہی یُس زن چھُ، یہِ چھِ اکھ سٲنۍ اکھ مذہبی جاے اکھ سِکھن ہٕنٛز، یہِ چھِ اَسہِ پَے، مگر امِچ زان چھِنہٕ اَسہِ کینٛہہ، یہِ چھُ کیٛاہ دراصل۔ تہٕ گوٚو امیُک مطلب گوٚو، یہِ چھُ عام کٲشرٮ۪ن خٲطرٕ، تاکہِ تِم ہٮ۪کن یہِ زان حٲصِل کٔرِتھ زِ گُردوارا چھٹی پادشاہی چھُ کیٛاہ۔ مگر امہِ علاوٕ چھُ مےٚ ویٖڈیو خاص طور پر تِمن شُرٮ۪ن باپتھ بنوومُت، یِم زن دلی پبلک سکوٗل سرینگرس منٛز زیرِ تعلیٖم چھِ تہٕ کِتاب چھِ پران گُلالہٕ، یُس زن مےٚ ترتیٖب دِژمٕژ چھِ، تہٕ جمٲژ چھِ سٔتِم جمٲژ۔ ؤلِو کرو أزیُک یہِ ویٖڈیو شروٗع۔ کٲڑۍ دروازس نکھٕ ہاری پربت کِس دامنس تل گُردوارٕ چھٹی پادشاہی چھُ کٔشیٖرِ ہُنٛد اکھ اہم گُردوارٕ۔ کٲڑۍ دروازٕ چھُ تۄہہِ پَیی، ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ گژھان چھِ بادام وارِ، ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ گژھان چھِ مخدوٗم صٲبُن یا مینٹل ہاسپٹل چھِ تَتہِ۔ وۄنۍ چھُنہٕ تَتھ پٮ۪ٹھ وَنُن کینٛہہ، مےٚ چھُ وَنُن جاے کۄس کۄس چھِ تہٕ خاص چیٖز کُس چھُ۔ بہرحال، یِم جایہِ ییٚتٮ۪تھ چھِ، ییٚمہِ ساتَن أسۍ اَندَر کُن اَژان چھِ، ییٚمہِ ساتہٕ مخدوٗم صٲبنِس نزدیٖک واتان چھِ أسۍ، پَتہٕ ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ اَندَر اَژان چھِ، تَتھ چھِ اَکھ بوٚڑ اَکھ دروازٕ اَکھ یِوان، یُس زَن پرٛٲنِس طرزَس پٮ۪ٹھ بَناونہٕ آمُت چھُ، تٔتھۍ دروازَس چھِ أسۍ کٲڑۍ دروازٕ وَنان۔ کٲڑۍ دروازٕ یُس زَن چھُ، یہِ چھُ بِلکُل ہاری پربت یُس زَن چھُ، ہاری پربت چھُ سُہ پہاڑ یُس زَن مخدوٗم صٲبَس ہیٚرِ کَنہِ چھِ، ییٚتہِ زَن قلعہٕ تہِ چھُ آمُت بَناونہٕ۔ یُس قلعہٕ وَنان چھِ أڑۍ زِ یہِ ہسا چھُ عطا محمد خانَن بَنوومُت تہٕ أڑۍ چھِ وَنان یہِ ہسا چھُ اکبر بادشاہَن بَنوومُت۔ تہٕ بہرحال یُس زَن یہِ قلعہٕ چھُ، یہِ قلعہٕ چھُ أتھۍ ہاری پربتَس پٮ۪ٹھ آمُت بَناونہٕ۔ بیٛاکھ کَتھ چھِ یہِ تھاوٕنۍ یاد، میٲنۍ شُرۍ تھاوَن یہِ پوٗرٕ پٲٹھۍ ذہنَس منٛز زِ ہاری پربت یُس زَن چھِ، اَتھ چھِ کوہِ ماران تہِ وَنان۔ یُس زَن یہِ ہاری پربت چھِ، اَمہِ کِس دامنَس تَل چھِ بِلکُل أتھۍ کٲڑۍ دروازَس دٔچھنہِ سایڈٕ اکھ گُردوار تعمیٖر آمُت کرنہٕ تہٕ ناو چھُس آمُت تھاونہٕ چھٹی پادشاہی۔ یُس یہِ چھٹی، چھٹی مطلب گوٚو شیٚیِم، یعنی یہِ چھُ شیٚیِم گُروٗ اوسمُت کٕمَن؟ سِکھَن۔ تہٕ دَپان، یہِ گُردوار چھُ تٔتھۍ مقامَس پٮ۪ٹھ تعمیٖر آمُت کرنہٕ، ییٚتٮ۪ن شیٚیِم گُروٗ ہرگوبند صٲب جی 17مہِ صدی منٛز بیوٗٹھمُت اوس۔ یہِ امپورٹنٹ کَتھ چھِ یاد تھاوٕنۍ، یُس زَن سِکھَن ہُنٛد شیٚیِم گُروٗ چھُ ہرگوبند صٲب، یعنی ہرگوبند صٲب یُس زَن چھُ 17مہِ صدی منٛز چھُ بیوٗٹھمُت سُہ کَتہِ؟ أتھۍ جایہِ، ییٚتٮ۪تھ یہِ گُردوار وٕنکٮ۪س بَناونہٕ آمُت چھُ۔ دَپان، گُروٗ ہرگوبند صٲب جی اوس شہنشاہ جہانگیٖرس سۭتۍ 1605 پٮ۪ٹھ 1627 تام کٔشیٖرِ آمُت تہٕ یوٚت وٲتِتھ اوسُن قلعہ بنٛد مُغل شہر نگر نگرس، ناو تھٲیِو یاد۔ ییٚمہِ ساتن سُہ یور آو، دَپان، ییٚتہِ اوس سُہ أکِس قلعس نِش تہٕ اَتھ اوس ناو مُغل شہر نگر نگرس نیٚبرٕ ٹھِکانہٕ کوٚرمُت۔ تہٕ یُس یہِ نگر نگر اوس، أتھۍ نیٚبرٕ کنہِ اوس أمۍ ٹھِکانہٕ کوٚرمُت۔ گُردوارس نظر گُزر، تَمہِ پتہٕ ییٚمہِ ساتہٕ یہِ گُردوار بنوو اَتہِ، تعمیٖر سپُد، ییٚتہِ جایہِ یہِ روزان اوس، دَپان، اَتھ گُردوارس نظر گُزر تھاونہٕ باپتھ اوس ہرگوبند صٲب جِیَن ماتا بھاگ بھری، یاد تھٲیِو ناو، ماتا بھاگ بھریس اوس نیٚچوٗ اکھ، ییٚمِس ناو اوس بھائی سیوارام۔ یعنی ماتا بھاگ بھری سُنٛد نیٚچوٗ بھائی سیوارام اوس آمُت مُقرر کرنہٕ کَمہِ خٲطرٕ؟ گُردوارس نظر گُزر تھاونہٕ باپتھ۔ تہٕ مُقرر اوس کوٚرمُت پانہٕ، یُس زَن چھٹی پادشاہی، یعنی شیٚیِم، یُس زَن سِکھَن ہُنٛد یُس زَن گُروٗ اوس، ییٚمِس ناو اوس ہرگوبند صٲب، تٔمی اوس یہِ مُقرر کوٚرمُت۔ یہِ مُقدس گُردوار چھِ سِکھ گورنر سردار ہری سِنگھ نلوَن 1819 پٮ۪ٹھ 1821 گۄڈٕ انوارِ تعمیٖر کوٚرمُت۔ یعنی یُس زَن یہِ مُقدس جاے چھِ، سِکھَن ہٕنٛز مُقدس جاے یہِ گُردوار چھُ، یہِ چھِ گورنر سردار ہری سِنگھ نلوَن تعمیٖر کرنومُت۔ کتھ تٲریٖخس درمیان؟ 1819 پٮ۪ٹھ 1821 تام۔ تہٕ أمۍ کوٚر گۄڈٕ انوارِ، گوٚو گۄڈنٮ۪تھ کوٚر أمۍ یہِ تعمیٖر۔ تہٕ تتہِ پٮ۪ٹھ اَز تام چھِ گُردوارس واریاہ پھِرِ مرمت کرنہٕ آمٕژ تہٕ خاص مرمتٕچ کٲم آیہِ کر کرنہٕ؟ 1947 پتہٕ انجام دِنہٕ۔ یُس زن 1947، تۄہہِ چھُو پَے، ییٚمہِ ساتہٕ مُلک آزاد گوٚو تہٕ تَمہِ پتہٕ آو باضٲبطہٕ پٲٹھۍ یُس زن یہِ گُردوار چھُ، اَمِچ یُس زن مرمت چھُ، سُہ آیہِ انجام دِنہٕ۔ گُردوار چھٹی پادشاہی ہُنٛد یُس زن طرزِ تعمیٖر چھُ، بہٕ کَرو اَمہِ کِس تعمیٖرس مُتعلِق کَتھ۔ دَپان، یہِ چھُ عام گُردوارن ہیوٗ۔ یِم زن گُردوار تُہۍ گٔژھتو پنجابس منٛز، تُہۍ گٔژھتو پٲکِستانس منٛز، یَتھ جایہِ تہِ اَسہِ سِکھ نظرِ گژھان چھِ، تِہٕنٛدۍ یِم زن یِم مذہبی جایہِ، یِم زن گُردوار چھِ، یِم چھِ قریٖباً اَکی چالہِ، یِم چھِ قریٖباً اَکی ڈالہِ، یِم چھِ قریٖباً اَکی شکلہِ۔ مگر اہم کتھ چھِ یہِ زِ یہِ گُردوار یُس زن تعمیٖر سپدان چھُ، یہِ چھِ مِلہِ مِش کمِچ؟ اِسلٲمی، یُس زن اِسلٲمی تہٕ ہیٚنٛدۍ طرزِ تعمیٖرٕچ مِلہِ مِش وۄتلیومُت۔ مِلہِ مِش گوٚو رَلہٕ، مِلہِ مِش گوٚو رَلہٕ۔ یعنی ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ اِسلٲمی طرزٕچہِ مسجد وٕچھو، ییٚمہِ ساتہٕ ہیٚنٛدۍ طرزٕچہِ أسۍ وٕچھو باضٲبطہٕ پٲٹھۍ مندر، تِہُنٛد رَلہٕ ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ کران چھِ، أتی چھِ بنان گُردوار۔ چوٗنٛکہِ اَسہِ چھِ پَے، اَسہِ چھِ ییٚتہِ باضٲبطہٕ پٲٹھۍ گُردوار، ییٚمہِ ساتہٕ وٕچھان چھِ کرن نگرس منٛز چھِ اَسہِ گُردوار، اَسہِ چھُ باضٲبطہٕ پٲٹھۍ چھٹی پادشاہی ہُنٛد گُردوار۔ حال حالٕے گوٚو گُردوار اکھ تعمیٖر، ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ شالٹینگ برٛونٛہہ پکان چھِ، یُس زن بارہمولہ روڈ چھُ یا گُلمرگ کُن گژھان چھِ، اَتھ ناربلس کُن گژھان چھِ۔ گۄڈٕنیتھٕے چھِ شالٹینگ برٛونٛہہ پہن پکان عمر آبادس نِش، باضٲبطہٕ پٲٹھۍ حال حالٕے اکھ نوٚو گُردوار تعمیٖر کرنہٕ آمُت۔ اَتھ پٮ۪ٹھ وٮ۪ژھ بہٕ تۄہہِ اکھ جوکا تہِ ونُن یِتھ پٲٹھۍ۔ اَکہِ دۄہ ٲسۍ أسۍ سوپرٕ پٮ۪ٹھ، أسۍ ٲسۍ سانگ اکھ شوٗٹ کران، تورٕ ٲسۍ کھسان، مےٚ چھِ یارا اکھ، تٔمِس قیصر چھُ ناو، تٔمۍ ووٚن، دوٚپُن، اوہو، کیٛاہ مسجد شریٖفا چھِ آمُت تعمیٖر کرنہٕ۔ یعنی تٔمِس میوٗل نہٕ ییٚمہِ کتھِ ہُنٛد باسٕے زِ یہِ چھا باضٲبطہٕ پٲٹھۍ گُردوار کِنہٕ یہِ چھِ مسجد۔ یہِ چھُ رلان سٲنِس طرزِ تعمیٖرس سۭتۍ۔ یہِ چھِ مےٚ کتھ ونٕنۍ زِ اَتھ کۭژاہ چھِ اَسہِ سۭتۍ مِلہِ مِش، یعنی اَسہِ سۭتۍ کۭژاہ چھِ اَتھ رَلہٕ۔ تہٕ یُس زن اَمیُک کلش چھُ، یُس زن اَمیُک پیٚٹھِم حصہٕ چھُ، سُہ چھُ واریاہ حدس تام یِم زن ایٖرٲنۍ طرز چھِ، ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ ایٖرانُک طرزِ تعمیٖر وٕچھان چھِ، تتھ سۭتۍ چھُ یہِ رلان۔ چھٹی پادشاہی ہٕنٛدِس گُردوارس پٮ۪ٹھ چھِ عقیٖدت تہٕ احترام سان بھجن کیٖرتن کرنہٕ یِوان تہٕ بیٚیہِ چھُ گُروٗ سُنٛد لنگر تہِ چلان۔ عقیٖدت وٲلۍ، یعنی زِ یِم زن پژھِ وٲلۍ چھِ، یِم زن پنُن عقیٖدٕ وٲلۍ چھِ، یِم زن سِکھ مذہب مانان چھِ تہٕ بیٚیہِ اَتھ احترام کران چھِ، یِم چھِ بَڑٕ عقیٖدت سان، بَڑٕ یژھِ پژھِ سان اَتہِ کیٛاہ کران؟ اَتہِ بھجن تہٕ کیٖرتن گٮ۪وان۔ یِم گٔے تِم بٲتھ یِم زن یِم پننِس گُروٗ سٕنٛدِس یادس منٛز گٮ۪وان چھِ، اَتھ چھِ أسۍ بھجن تہٕ کیٖرتن ونان۔ لنگر گوٚو خٲرات خانہٕ، ییٚتہِ زن مُفت کھٮ۪ن چٮ۪ن دِنہٕ آسہِ یِوان۔ کینٛژن مخصوٗص دۄہن پٮ۪ٹھ چھُ اَتہِ لوٗکن ہٕنٛز سٮ۪ٹھاہ رٕج آسان لٔجمٕژ۔ یِم چھِ خاص طور پر، اگر أسۍ وٕچھو، آتھوارِ دۄہ چھِ خاص طور پر، یِم چھِ اَتہِ زبردست، یِم زن سِکھ مذہبن ہٕنٛدۍ یِم زن لوٗکھ چھِ آسان، یُس زن سون اکھ فرقہٕ چھِ، یِم چھِ اور یِوان تہٕ اَتہِ چھِ سٮ۪ٹھاہ رٕج، مطلب گوٚو، اَتہِ چھِ سٮ۪ٹھاہ وۄسہٕ درٛۄسہٕ لوٗکن ہٕنٛز آسان، اَتہِ چھِ سٮ۪ٹھاہ بیٖڑ آسان لوٗکن ہٕنٛز۔ تہٕ یِتھ پٲٹھۍ کوٚر مےٚ یہِ لیسن ختم، مےٚ چھِ وۄمید تۄہہِ آسہِ سمجھ آمُت۔ تہٕ مۄخصر پٲٹھۍ ویٚژھ بہٕ اکھ اِمپاٹنٹ کتھ تۄہہِ ونٕنۍ یہِ زِ اگر تُہۍ وٕچھِو، ییٚمہِ ساتہٕ بہٕ پانہٕ گوٚوُس، چاہے بہٕ پنجاب گوٚوُس یا مےٚ وٕچھ ییٚتہِ کٔشیٖرِ منٛز تہِ، یَتھ تہِ جایہِ مےٚ یِم گُردوار وٕچھ، اَتہِ وٕچھ مےٚ بَڑٕ ڈِسپٕلن، بَڑٕ نظم و نسق، بیٚیہِ کھٮ۪ن چٮ۪نُک بَڑٕ بہتریٖن اِنتظام، یُس زن مےٚ سٮ۪ٹھاہ خۄش گوٚو، سٮ۪ٹھاہ خۄش گوٚو۔ تہٕ یہِ چھُ مےٚ سٮ۪ٹھاہ پسنٛد اَمہِ گُردوارُک یُس زن نظم و نسق چھُ آسان۔ بہرحال، بہٕ کَرٕ بیٚیہِ اَکہِ پھِرِ تعلیٖم، تُہۍ تھٲیِو کِتابہِ کُن نظر۔ کٲٹھۍ دروازٕ نکھے ہاری پربت کِس دامنس تل گُردوار چھٹی پادشاہی چھُ کٔشیٖرِ ہُنٛد اکھ اہم گُردوار۔ یہِ گُردوار چھُ تٔتھۍ مقامس پٮ۪ٹھ تعمیٖر آمُت کرنہٕ، ییٚتٮ۪ن شیٚیِم گُروٗ ہرگوبند صٲب جی 17ہمہِ صٔدی منٛز بیوٗٹھمُت اوس۔ گُروٗ ہرگوبند صٲب جی اوس شہنشاہ جہانگیٖرس، یعنی 1605 پٮ۪ٹھ 1627 عیٖسوی سۭتۍ کٔشیٖرِ آمُت تہٕ یوٚت وٲتِتھ اوسُن قلعہ بند مۄغل شہر ناگر نگرس نیٚبرٕ ٹھِکانہٕ کوٚرمُت۔ گُردوارس نظر گُزر تھاونہٕ باپتھ اوس ہرگوبند صٲب جین ماتا بھاگ بھری ہُنٛد نیٚچوٗ بھائی سیوارام مُقرر کوٚرمُت۔ یہِ مُقدس گُردوار چھُ سِکھ گورنر سردار ہری سنگھ نلون 1819 پٮ۪ٹھ 1821 عیٖسوی گۄڈٕ انوارِ تعمیٖر کوٚرمُت۔ تہٕ تنہٕ پٮ۪ٹھ از تام چھِ گُردوارس واریاہ پھِرِ مرمت کرنہٕ آمٕژ تہٕ خاص مرمتٕچ کٲم آیہِ 1947 پتہٕ انجام دِنہٕ۔ گُردوار چھٹی پادشاہی ہُنٛد طرزِ تعمیٖر چھُ عام گُردوارن ہیوٗ، یُس اِسلٲمی تہٕ ہیٚنٛدۍ طرزِ تعمیٖر چہِ مِلہِ مِشہِ وۄتلومُت چھُ۔ خاص کٔرِتھ چھِ گُردوارن ہُنٛد کلش واریاہس حدس تام ایٖرٲنۍ طرزِ تعمیٖرس سۭتۍ رلان۔ چھٹی پادشاہی ہٕنٛدِس گُردوارس پٮ۪ٹھ چھِ عقیٖدت تہٕ احترام سان بھجن کیٖرتن تہٕ گُروٗ سُنٛد لنگر چلان۔ کینٛژن مخصوٗص دۄہن پٮ۪ٹھ چھِ اَتہِ لوٗکن ہٕنٛز سٮ۪ٹھاہ رٕج آسان لٔجمٕژ۔ مےٚ چھِ وۄمید زِ تۄہہِ آسہِ یہِ لیسن سمجھ آمُت۔ اَمہِ پتہٕ وٕچھو اَتھ منٛز کُس سوال چھُ پرٛژھنہٕ آمُت۔ گۄڈٕ کرو لفظن تہٕ معنین ہٕنٛز کتھ۔ مِلہِ مِش ووٚن مےٚ رَلہٕ، مِلاوٹھ۔ بھجن گوٚو دَیہِ سُنٛد گۄن کرُن، پننِس بھگوان سُنٛد، پننِس ایٖشور سُنٛد، پننِس گُروٗ سُنٛد، یِم زن گۄن گٮ۪وٕنۍ، تٔمۍ سٕنٛز تعریٖف کرٕنۍ۔ لنگر مطلب گوٚو خٲرات خانہٕ، یَتھ جایہِ مُفت کھٮ۪ن چٮ۪ن میلان چھُ۔ رٕج گٔے لوٗکن ہٕنٛز ژھٮ۪ن روٚس یُن گژھُن یعنی بیٖڑ۔ اَمہِ پتن چھُ سوال گۄڈٕنیُک، گُردُوار چھٹی پادشاہی کتھ جایہِ چھُ آباد؟ گُردُوار چھٹی پادشاہی چھُ ہاری پربت کِس دامنس تل کٲٹھۍ دروازٕ نِش آباد۔ چھٹی پادشاہی کٔمِس سِکھ گُروٗ سُنٛد یادگار چھُ؟ چھٹی پادشاہی چھُ ہرگوبند صٲب سِکھ گُروٗ سُنٛد یادگار ماننہٕ یِوان۔ سِکھن ہُنٛد شیٚیِم گُروٗ کٔمِس سۭتۍ تہٕ کر اوس کٔشیٖرِ آمُت؟ سِکھن ہُنٛد شیٚیِم گُروٗ اوس آمُت کٔمِس سۭتۍ؟ شہنشاہ جہانگیرس سۭتۍ یور۔ تہٕ تٲریخ کیٛاہ اوس؟ تٲریخ اوس 1605 پٮ۪ٹھ 1627 ہس تام۔ گُردُوارس نظر گُزر تھاونہٕ باپتھ کُس اوس مُقرر کرنہٕ آمُت؟ گُردُوارس نظر گُزر تھاونہٕ باپتھ اوس کُس؟ مےٚ ووٚن گۄڈٕنیتھٕے زِ ماتا باغبری سُنٛد نیٚچوٗ سیوا رام، بایی سیوا رام اوس مُقرر آمُت کرنہٕ کَمہِ خٲطرٕ؟ گُردُوارس نظر تھاونہٕ باپتھ۔ گُردُوار چھٹی پادشاہی ہُنٛد طرزِ تعمیٖر کیُتھ چھُ؟ گُردُوار چھٹی پادشاہی ہُنٛد طرزِ تعمیٖر چھِ ایرٲنۍ طرزس پٮ۪ٹھ، تہٕ خاص طور پر چھِ یہِ کتھ لیکھٕنۍ اتھ منٛز ضروٗری زِ یہِ ہسا چھِ اسلٲمی تہٕ ہیٚنٛدۍ طرزٕچ مِلہِ مِشہِ، یعنی رلہٕ۔ ماسٹر جی یِن بنٲوِن پروگرام تہٕ نِیِن طٲلبہِ علمن چھٹی پادشاہی۔ یہِ چھُ ضروٗری، تۄہہِ پزِ ضروٗری چھٹی پادشاہی گژھُن، تِکیازِ یہِ انسان أچھو سۭتۍ وُچھان چھُ، پتہٕ پوٗرٕ پٲٹھۍ سُہ آبزرو کران چھُ، تتھ پوٗرٕ پٲٹھۍ تمیُک مُشاہدٕ کران چھُ، تہِ گژھِ چلہِ نہٕ زبٲنۍ کینٛہہ۔ بہتر چھُس بہٕ گُزٲرِش کران یِمن سارنٕے ٹیٖچرن، یِم زن سانہِ جمٲژ یِمن پرناوان چھِ، سٔتمہِ جمٲژ ہٕنٛدٮ۪ن شُرٮ۪ن، تِم نِن یِمن اور چکرس۔ امہِ پتن چھِ بۄنہٕ کنہِ دِتھ عبارت شیٖرِو تہٕ رسم الخط تہٕ املا کٔرِو ٹھیٖک۔ ییٚتٮ۪تھ چھِ اِمپارٹنٹ کتھ تھاوٕنۍ یاد، کٲشِر زبٲنۍ چھِ ساروی کھۄتہٕ اِمپارٹنٹ آسان، سُہ گوٚو رسم الخط، یعنی آواز تہٕ آواز نشان یا املا، امیُک یُس زن لیکھنُک طریٖقہٕ چھُ۔ وُچھ سا، ییٚتٮ۪تھ چھِ ستی سر، یہِ چھِ سٔتۍ سر لیکھِتھ، یہِ چھِ سٔتی سر، گوٚو اَتھ چھِ املا غلط۔ منٛز پوٗن، یَتھ چھِ تالٕے رٮ۪تھ دِتھ نیرَن وٲلۍ۔ پَتہٕ دَپان، یَتھ منٛز چھُ تۄہہِ وُچھُن زِ آواز کَتہِ، اَتھ چھِ واریاہَن جایَن املا تہِ غلط تہٕ واریاہَن آواز چھِنہٕ اَتھ ترٛٲیتھٕے۔ تہٕ یِم چھِ کَرٕنۍ ٹھیٖک، ٹیٖچر سٕنٛدِ مدتہٕ سۭتۍ ہیٚکِو یِم ٹھیٖک کٔرِتھ۔ اَمہِ پَتہٕ کَرو گرٛامرَس پٮ۪ٹھ کَتھ، یِمَن وٲحد ناوتَن ہٕنٛدۍ جمع لیکھِو سا۔ گۄڈٕنٮ۪تھ چھِ پَتٕج، پتجی جمع پتجہِ، دٲر دارِ، عمارت، عمارتس چھِ جمع عمارٕژ، عمارٕژ، عمارتہٕ نہٕ کینٛہہ، عمارٕژ، ٹھۄل ٹھۄلہٕ، ہوٗن ہوٗنۍ، کۄکٕر کۄکرِ، ژوٗنٛٹھ ژوٗنٛٹھۍ، گوٚن گٔنۍ، گوٚن گٔنۍ۔ اچھا، امہِ پتہٕ تھٲیِو نظر، پیوٚن گوٚو پوٚت لوٚگ، سفکس پریفکس چھُ تۄہہِ پَیی، سفکس چھِ یِوان ماننہٕ یُس پتہٕ لگہِ، یَتھ زن أسۍ اردو پٲٹھۍ سابقے تہٕ لاحقے ونان چھِ۔ یِم زن سابقے تہٕ لاحقے چھِ، تِتھے پٲٹھۍ چھِ انگریزیس منٛز سفکسز تہٕ پریفکسز، تہٕ کٲشِر پٲٹھۍ چھِ یِوان ماننہٕ پوٚت لٔگۍ تہٕ برونٛہہ لٔگۍ۔ بُتھِ یُس لگہِ تتھ چھِ ونان برونٛہہ لوٚگ، پتہٕ یُس لگہِ تتھ چھِ ونان پوٚت لوٚگ۔ تہٕ پیوٚن چھُ پتہٕ لاگُن۔ واٹنس سۭتۍ بنہِ اسہِ محاورٕ، معنی تہِ لیکھوُکھ تہٕ جملن منٛز تہِ کٔرِوُکھ استعمال۔ تھٲیِو نظر، مثال، یاد چھِ، اتھ ییٚمہِ ساتہٕ پوٚت لوٚگ ترٛاوو پیوٚن، یہِ بنہِ یاد پیوٚن۔ یاد پیوٚن گوٚو کانٛہہ چیٖز یاد پیوٚن۔ پایس پیوٚن گوٚو فکرِ ترُن، یعنی کُنہِ چیٖزُک سمجھ یُن کانٛہہ چیٖز، پایس پیوٚن۔ یِتھے پٲٹھۍ چھُنہٕ مٔکرِس پیوٚن، مٔکُر، مٔکرِس پیوٚن گوٚو کُنہِ جایہِ یُس زن یٔڑ مٔکُر آسہِ، پرٛٮ۪تھ کانٛہہ چیٖز تھپھ آسہِ دِوان۔ آسمان پیوٚن گوٚو حٲران گژھُن، فکرِ پیوٚن گوٚو سمجھ یُن، یعنی سمجھدٲری یِنۍ۔ یتھ چھِ مےٚ لاسٹس، چوٗنٛکہِ یہِ کِتاب ییٚمہِ ساتہٕ تعمیٖر دِژ، مےٚ اوس یِہوے کتھ زِ بہٕ دِمہٕ پرٛٮ۪تھ سبقس پتہٕ کنہِ اکھ ژینوُن اکھ، اکھ ریماینڈر اکھ، تہٕ یتھ تہِ چھُ مےٚ لیوٗکھمُت، دُنیا چھُ سٹیج تہٕ أسۍ سٲری لُکھ چھِ امیُک کردار۔ یُس زن یہِ دُنیا چھُ، یہِ چھُ اکھ سٹیج اکھ تہٕ أسۍ چھِ امیُک کردار، پنُن اکھ کردار نباوان، تہٕ اکھ وقت واتہِ تہٕ أسۍ تہِ ترٛاوو یہِ دُنیا، پتہٕ یِن نٔے لُکھ تہٕ تِم تہِ کرن پنُن کردار ادا۔ یِتھ پٲٹھۍ اوس یہِ سون أزیُک لیسن۔ مےٚ چھِ وۄمید زِ تۄہہِ آسہِ پوٗرٕ پٲٹھۍ سمجھ آمُت۔ گُزٲرِش چھم یِہے زِ تُہۍ بٔرِو یتھ چینلہِ لول کِتھ پٲٹھۍ، سبسکرایب کٔرِتھ تہٕ بیٚیہِ بیل آیکن دبٲیِتھ، یُتھ یِنہٕ والہِ ویڈیوہٕچ تُہۍ گۄڈٕنیتھٕے شیٚچھ یی۔ بیٚیہِ کٔرتو باقین تام تہِ شیئر۔ مےٚ دِیِو اجازت نٔیِس ویڈیوہس تام، توٚتام تُہۍ تہٕ أسۍ خۄدایس حوالہٕ۔